Alangkah malangnyo nasib nyai-nyai sikok ini. Zawiyah, 61 taun, warga Jalan DI Panjaitan 16 Ulu, sudem keno hipnotis oleh duo pelaku pasangan sejoli di halte Transmusi di luan RSMH. Kejadian malang tersebut dialami korban pas balik berobat, di mano pas ado di halte Transmusi di luan RSMH, korban didatangi oleh keduo pelaku dengan ngaku berasal dari Jogja. Selanjutnyo, mereka bertanyo alamat pesantren Muhammadiyah dengan alasan nak balikke Al-Quran Istanbul yang pernah dipinjam. Abis dari situ, kondisi korban langsung ilang ingetan, sehinggo korban nyerahke perhiasan yang dipakenyo, samo duit 2.500.000 rupiah yang digawak korban. Habis dari situ, Zawiyah pun langsung sadar, di mano dirinyo sudah menjadi korban hipnotis, sehingga langsung direwangi lakinyo bikin pengaduan di Polrestabes Palembang. Aku tu wong betanyo, betanyo mano dek, ano, apo, masjid untuk membalikkan yang Quran Istanbul. Pak, Quran Istanbul. Ini dari yai aku je, dari bapak aku, 135 umur yo. Jadi nak dibalik, apo aku dak tahu jawaban aku yo. Ado wong sikok, "Bu, dak ado di situ, di Muhammadiyah," unyo. Bareng bae kito balik. "Eh, Bu," unyo. Ado wong sikok lagi, "Bu, kito ni alhamdulillah, Bu," unyo, "kito ni betemu kenal, siapo tahu anak ibu cepat begawe," ujinyo. Nah, "Pegang, Bu," unyo. "Emas ibu kumpulke, duit ibu kumpul. Emas ibu di rumah ado berapo suku, duit ibu ado di rumah berapo ratus. Kito embek." "Aku nak balik pas, pasti marah laki aku," ujiku. Ah, itulah, pegang dengan sikok terus pegang-pegangan kami tu. Tak tahu dek mak mano aku ni. Oh, jadi dihipnotisnyo ibu tu? Iyo, megang Istanbul itu. Wong duo itu, Bu? Atas kejadian yang dialami, korban sudah mengalami kerugian puluhan juta rupiah. Mak ini polisi masih ngelakuke penyelidikan terkait kejadian yang dialami oleh Ibu Zawiyah ini. Irawan, Pal TV.